ທານ ຖ້າຫາກວ່າຍັງບໍ່ຮູ້ ແລະ ມາຮັບບໍ່ໄດ້ ຂໍເຊີນເທບພະເຈົ້າ ເທວະດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ຈົ່ງນຳໄປບອກຂ່າວແກ່ຍາດທັງຫຼາຍ ເຫຼືອສາມເພງ ສ່ວນບຸນກຸສົນ ໃນເວລາວັນນີ້ ສາມ ເພງ ໃຫ້ເໝືອນດັ່ງຕົນເອງ ລົງມາສັງຄະທານ ໄດ້ກະທຳເອົາເອງນັ້ນດ້ວຍເຖີດ ຖ້າຫາກວ່າຮັບແລ້ວ ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ ວ່າສິພາເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດໂຍມລົງມາໃສ່ ບາດ ຈົ່ງສຸກຍິ່ງຂຶ້ນໄປ ເຫຼືອສາມເພງ ຕໍ່ເທົ່າເຂົ້າສູ່ພຣະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນດ້ວຍເຖີດ ອີກປະການໜຶ່ງ ດ້ວຍອຳນາດກຸສົນ ຄິດໃຈເຈັບກະເພາະ ຜົນທາງບຸນທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຈົ່ງເປັນ ເຈັບກະເພາະນະ ເປັນວ່າ ອຸປະນິໄສ ປັດໄຈ ແກ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໃຫ້ບັນລຸແກ່ພຣະນິບພານ ແຫ່ງການບຳເພັນ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຖິງແລ້ວ ວຽນວ່າຍຕາຍເກີດຢູ່ໃນຊາດພົບອັນໃດກໍດີ ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍນີ້ ໄດ້ພົ້ນຈາກສັບພະທຸກທັງປວງ ອັນຂຶ້ນຊື່ວ່າ ຄວາມເຂັນໃຈ ໃຫ້ສັບພະປັນຍາ ເໝືອນດັ່ງຊາດນີ້ ຂໍຢ່າໃຫ້ມີເລີຍ ອີກ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍນີ້ ໄດ້ບັນລຸ ໄດ້ປາສະຈາກໃຈ ກຸສົນ ທີ່ເປັນອະກຸສົນນັ້ນດ້ວຍເຖີດ. Sādhu. Imāni mayaṃ bhante, piṇḍapātāni bhattāni, saparivārāni, bhikkhusaṅgho. Dhammakkhaṃ. Dhammaṃ bhikkhusaṅgho. Dhammaṃ. Imāni. ໄປໂລດ ຈະໄປບອກເຂົາ Bhattāni bhattāni, saparivārāni, paṭiggaṇhātu, amhākaṃ, dīgharattaṃ, hitāya, sukhāya. ຂ້າແຕ່ທ່ານພຣະສົງຈົ່ງຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຊຶ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ໂພຊະນາອາຫານ ປັດໄຈໄທຍະທານ ກັບທັງເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ແກ່ພຣະພິກຂຸສົງ ຂໍພຣະພິກຂຸສົງ YouTube ພຣະສົງ ເຈົ້າຈົ່ງຮັບເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍນີ້ ເພື່ອປະໂຫຍດ ແລະ ຄວາມສຸກ ຄວາມຈະເລີນ ແກ່ພວກເຮົາທັງຫຼາຍ ສິ້ນກາລະນານເຖີດ. Sādhu, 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 anumodā mi. ມາດ່າໃຫ້ເຊີນວັດດີກວ່າ ວັດເພື່ອເຊີນວັດ ອາຊາ ຣາຊະນາ ແລ້ວໄວ້ຢູ່ແລ້ວ ແມ່ມັນຈະ 3 ຂວບ 4 ຂວບ ເອົາແຕ່ຈະໂມ້ກັບພໍ່ ຫຼືວ່າໃສ່ບາດເນາະ ໄວ້ ມັນຈະໄດ້ກິນໄວ້ ແຕ່ວ່າ ເອົາໄປທຽບໃສ່ບາດເດີ. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sanna Sāvakaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya. Samaggātā ca paṭinissaggātā samphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya. Samphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajja parikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ. Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ namo kammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ແລ້ວ ຈົບແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເອົາຢູ່ໄວ້ໄວ້ ຂຶ້ນເລີຍໄວ້ ບໍ່ຫາມັນບໍ່ໄດ້ໄວ້ ໄປບວດເດີ້ ຕະເລີດຈະໄລ່ເດີ້ ຄົນອາຕານນີ້ໄປບວດ ແຕ່ພໍສຸດນີ້ ໄປບວດ ຄົນອາຕານນີ້ໄປບວດເທາະ ຕະບວດ ບວດອາຕານນີ້ ບວດກໍເອົາໄປຊິໄປນັ່ງແລ້ວ ກໍດີແລ້ວ ໂອ້ຍ ຊິເຂົາ ໂອ້ຍ ອັນໃດເນາະ ແລ້ວກຳລັງຈະບວດແລ້ວແຕ່ວ່າມີຊິໄປນັ່ງເນາະ ມາເປັນນີ້ເນາະ ເອົາຄລິບນີ້ກັບພະສູ້ຂໍລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ